Yo uejka okatka se xochitlali tlen iaxkaya se uejkapantik. Ken uejkapantik amo okatka, konetzitzintin ompa omahuiltiayaj. Maski ijkon, se tonal uejkapantik omokopki huan okinmitak. Okualanki huan okintzajtzili: ¿Tlen nikan nankichihuaj? Onimokopki pampa nikneki niyetos ika yolseuilistli. Amo nikneki nimechitas, nion nimechkakis. Xiakan huan amo keman ximokopakan. Konemej okinmahuilijkej huan ocholojkej. San okikakiayaj ken uejkapantik chikauak okintzajtziliaya: Nin xochitlali noaxka, san ne noaxka. Amika kalakis oksepa. Uejkapantik okichijchi se tepamitl pampa konemej amo ma kalakikan, huan okitlali se tlanahuatil tlen okijtoaya: Akin kalakis, tlayouis. Mojmostla konemej san okitayaj tepamitl huan omoyolkokoayaj pampa ayakmo ompa mahuiltiskiaj. Otlanki seseya. Ijkuak opejki tlaxochiya, itech nochi nin altepetl oualajkej miakej tototsitsintin, huan okatkaj miakej xochimej. Maski ijkon, itech ixochitlal uejkapantik ok otlaseseyaya. Amitla totomej omokakiayaj huan kuajmej amo otlaxochiayaj. Axkan xochimej amo oualajkej, okijtoaya ika yolkokolis uejkapantik. Se tonal kualkan, uejkapantik ok okochtoka. Ken omoyolkokoaya. Maski oisak pampa okikak se tototsin otlakuikaya. Uejkapantik oyolpakik ijkuak okitak. Setl huan sesek ayakmo okatka, huan nochtin kuajmej otlaxochiayaj. Tototsitsintin okinchihuajtokaj intepajtzolhuan intech. ¿Tleka? Konemej okalajkej ik se koyoktli tlen okipiaya nin tepamitl. Axkan omahuiltiayaj ipan kuajmej. San se konetsintli amo oueletiaya tlejkos ipan kuajmej huan chikauak ochokaya pampa amo oajsiaya nion se imamayo se kuauitsintli. Uejkapantik okiknomatki huan okipaleuito. Uejkapantik opejki moiluia: Sepa nitsotsokatl. Axkan nikmati tleka amitla xochitl okatka. Nikxixinis tepamitl, huan nikinkauilis konemej ma mahuiltikan nikan. Ijkuak konemej okitakej ompa oualaya uejkapantik, omomojtijkej huan ocholojkej. Noijki opejki mokopa seseya. San omokak konetsintli tlen chikauak ochokaya, yej amo okitak uejkapantik. Uejkapantik okajkoui konetsintli, okitlali ipan kuauitl, huan yolik okilui: Amo xichoka. San niman kuauitl opejki tlaxochia, huan konetsintli okinajpalo uejkapantik ika miak tlasojtlalistli. Ijkon, nochtin konemej okitakej uejkapantik axkan okatka yolkuali. Omokopkej huan opejkej mahuiltiaj. Nin tonal opejkej kuali mohuikaj uejkapantik huan konemej, huan ijkon omochijkej yoliknimej nochipa.